فکر نوکودیم ا سیاه دونیا میأن طوقا دوستن معنی بدأره. خوأستیم ا دونیایه نجات بدم جه ظلم و بی‌عدالتی. فکر نوکودیم عشق واقعی ببه. ا دونیا اوطو نوبو کی داستأنأنٚ میأن بینیویشته بید و امأن بخوأنده بیم. هندم تو واقعی بی، بهار جان. آفرین. امروز دهمین جلسه‌یه کی هم حضوری هم مجازی دبستان آذراندامی رشت میأنه کی سه بخش امأ کار کونیم. داستانی کی عمق بدأره، داستان قابل توجهی ایسه، قابل اعتنایی ایسه. نگاه عمیق متفکرانه نسبت به اجتماع، بله، بدأره. بله. حرفی برای گفتن. حرفی برای گفتن بدأره. اما الأن کارگاه میأن ایسه‌ییم، گیلکی قصه‌نویسی میأن ایسه‌ییم کی دشکفه وخته، یعنی اینکی چی گیدی دشکفه تهرانی؟ زنگ تفریح. زنگ تفریح، همون آنتراکت. شیمی جا خالی. شیمی جا واقعاً خالی. انجیر و شکلات. اما خودمون بساختیم. بابا، طرف من این همه هیچ وقت خودش من قرار نداره تعریف کنه چطور عاشق آقا فهیم خان بوسته. چوم به چوم که دکفتیم، می جا سر میخا بوستم و ننستیم چی بگم. ایوارکی ای نفر دوخوأده: معصوم، بیا. بازار خلوت کوچه‌یان بوسته بو امی گپ و گفت جا. پاییز باران خلوت خیابانان شهر هیستا کوده بو. لیلا کوچی چتر جیر قدم زئن دوبو یو انه دیل پور جی واهیلی بو، ولی زنده و پور جی احساس. دی خو دس پایا گوما کودی. اونه دیل پرکش گیفتی و اونه بدن داغا بوی. ولی خودش نتونه ایوارکی دخالت بوکونه. دخالت بوکونه به راوی اول شخص. چند روزی امی برار نتانه کتابخانه امون. خوأسته شومان امرأ تماس گیره. اونی عمو صدایه. یواشه جه دیوارٚ پشت دینه که خو عمو و عمو زن جه خوشانٚ خانه بیرون بمویید. روز چوطو به خانه بوشو بو یو هسه خو عمو خانه روبرو، رو در رو قایم بوبوسته تا خو چومٚ امرأ بیدینه که همه چی تومان بوبوسته. یک، دو، سه. آفتاب سر زنه لای لای، آفتاب سر زنه لای لای، ابرم پر زنه لای لای. سرخ و صفا بر پا ببر، روشن امی دنیا. همگی. آفتاب سر زنه لای لای، ابرم پر زنه لای لای.